Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray hannde kadi en hewtii ɗo ko Taali e Tindi Pular TV. Haray hiɗen salmina ɓe wonɓe winndande en ko commentaire ɗi. Haray en fuɗɗoray ɗo hiwragol Grand Umaru Bankin Ba, depuis ton e Abidjan, e Fatoumata Diallo Gambi, Basia, e Rami Ba, e Aissatou Lamarana Townde, e Abdullahi Bari, e Boubacar Ba, Pullo Fouta Sénégal, e Habibatu Ba, depuis ton e Sénégal, e Madame Ba mo Muse Ba, e Mariama Sire Ba, Pita Sangare, e Fatoumata Binta Ba, e Dieynabou Diallo, e Abdourahmane Ba, depuis ton e Leluma, wontirɓe ton e leydi Sénégal, e Amadou Bangoura, e Hadiyatu, e Mamadou Saliou Jimmeya Diallo, depuis ton e Dakar, Sénégal, e Grand Mamadou Ɓooyi Ba, Linsan Fulɓe, sous-préfecture Linsan Saran. Wo haray mo hetto en ton, depuis ton e Paris, France. Wo ko en hiwrano mo ɗon, Lawratu Ba mo Madame Ba, e Binta Ba Maafi, e Ibrahima Ba Boke. Haray ɓe fof ɓe salminaama. E Abdoul Majidi Leluma Ley Hoolo, e Salamata Diallo Pito Dongol Tuuma, depuis ton e Dakar, e Alhassana Ba, depuis ton e Gambie, e Fatoumata Yame Diallo, depuis ton e Dakar, e Yaguba Ba, depuis ton e Angola, e Haruna Ly Madi Boubou City, e Saliou Diallo, depuis ton e Sénégal, e Ibrahima Diallo Labe, préfecture Mali, sous-préfecture de Touba Bagadaji, Settere Karawi, e Mamadou Hadi Sall Badiar Cinkan, wontirɓe ton e Dubai, e Ibrahima Sarif Diallo, Seri Maimouna Sow, yo Allah waɗu barke ko dewgal, e Fatoumata Diallo, depuis ton e Gabon, e Madzo Diallo, Kédougou Mbampel, e Mamadou Baylo Bari, depuis ton e Sénégal, wo himo salmina ɗon madame makko, Fatoumata Bari, yo Allah waɗu barke ko dewgal, e Fatoumata Gam, e Abdallahi Ba, wo e Thierno Sow, wo himo salmina ɗon madame makko, Mariama Diallo, debbo makko on, yo Allah waɗu barke ko dewgal, e Grand Alpha Diallo Himaya, wo himo salmina ɗon grand frère makko, Ibrahima Sori Bodufana, wo ara o yejjitaaka, e Saliw, e Lamarana Bodufana, wo ara ɓe fof ɓe yejjitaaka, ɓe salminaama, e Sayku Kamara Ngeruwal Fereya, wo o salmini jeunesse Ngeruwal on fof, e Lamarana Sego, wontirɓe ton e Dakar, e Mamadou Diallo, depuis ton e Dakar, Sénégal, e Sadi Seck, e Mamadou Saliw Diallo, depuis ton e Dakar, Sénégal, e Grand Alpha Mamoudou Lafou Sareya, e Alhassana Diallo, e Adama Hawa Madame Ba, depuis ton e Mauritanie, Nouakchott, e Habiba, depuis ton e New York, e Oumou Hawa Diallo, e Aboubacar Ba Sangalan, depuis ton e Nouakchott, e Mamadou Diallo Dalaba Kollangel, depuis ton e Guinée Bissau. Wo haray himo salmina Taali e Tindi Pular TV, haray kamɓe kadi ɓe weltanaama. Haray ko ɓee ɗoo sakkitino e ngol taalol ngol sakkitiɗen waɗde ɗoo, haray taalol ngol artoyten ɗoo ngol, yer commentaire jaatuɗi ɗoo wo en kapitirayde, yetten ɓe fof, weltanoɗen ɓe. Merci beaucoup, ko yehen ko taalol. Wata yejjutu laykugol video on si tawi a abonike. Si tawi non a abonaaki, ko ɗoo memata. Si a parii memude ɗon, ara layka video on ɗoo. Merci beaucoup. Ko sukaaɓe ɗiɗo wonnoo e hoɗo. Kamɓe sukaaɓe ɓen ɗiɗo ko baylooɓe. Wo njano on ko baggo, tosokun kun ko paykun. Kamɓe ɗiɗo ɓaa yehi haa ben maɓɓe feƴƴini, goɗɗo iwri ko iwrata, ari ko maɓɓe, mo ɓe meeɗaa yi'ude, mo ɓe anndaa. O hewti o hewrii ɓe, o muññintini ɓe mayde ben maɓɓe nden. O inni ko kanko woni pullo ben maɓɓe on, ko kanko jeynoo ben maɓɓe. Ɓee sukaaɓe ɗiɗo ko fayɓe, ɓe senndindiraa hoore e binnde, nano e ñaamo, ley e dow. Tawi ben maɓɓe hino marnoo ngaluuji buy wano dinngiraaji na'i. Mawɗo on inni ko kanko jonnunoo mo dinngiraa na'i on. Mawɗo gorko on ƴetti dinngiraa na'i on, naɓi mo. O acci ɓee alyatimaaɓe hiɓe wulla. O acci ɗon debbo ɓeyɗo e ɓiɓɓe makko ɗiɗo e angal ko ɓe ñaama. Kono ɓaa yehi haa tawi njano on njanɗi, o jokkitii golle ben makko ɗen. O nanngi e tafugol. Ko e nder ko o wonnoo jokkitaade becce ben makko ɗen, ko ɗon o heɓaynoo nguure neene makko e miñan makko. Sabuna ko Alla woni fa'aalun limaa yuriidu. Alla waɗay kala ko o faalaa, alanaa tagaaɗum lanndagol ko fii honɗum waɗi haa Alla waɗiri ɗum ɗoo. Alaa hay e gooto mo o ranndata konti ko fii honɗum o waɗani ɗum. Si hawrii Alla waɗii, o faala o waɗii, ɓaa ko kanko woni fa'aalun limaa yuriidu. Hiɗon nande taalol ngol moƴƴa. Ko non oo neene sukaaɓe e sukaaɓe ɓen ɗiɗo wondiri e nder duuɓi, neene maɓɓe waalii maayi. Ɓee sukaaɓe ɗiɗo ɓe luttidi ɗon, ɓe yangudi ɗon. Kono ɓaa hari ben maɓɓe hino accannoo ɓe kiyee, woni kan mbayla ɗon, ɓe dankii mbayla kan, ɓe watti heɓude e kan mbayla ɗon nguure. Ko non ɓe woniri. Ko non ɓe woniri haa ñandeere goo, yehi haa suka njano on fewndi jombugol, o ɗaɓɓana o jombi. Hawriti suka on ko mbayla kan tun howlori. Naamu ka nafay moƴƴa, kono maa ɓe heɓa ko ɓe takka ko hoore mbayla ɗon. Ɓaytu be goɗɗum takko e mbayla kan, hay si tawii ko nangoowo liƴƴi, ko maa o wattora ɗon ngesa. Hay si tawii ko ngaynaako, ko maa o wattora ɗon demal. Awa si yaarii non, bayloojo on kadi si tawii tafay, ko maa o wattora ɗon remugol ngol. Ko non ɓe wondiri haa ɓeynguure nden yaaji, tawi ɓe faalaama ko ɓe rema kamɓe kadi. Kono ɓe alaa ɗon leydi. On mo ɓe anndirnoo ben maɓɓe hino howondiri on, suka njano on immi yehi torii on leydi ko ɓe rema. Mi innii on giggol, giggol hino metti anndande. On mo suka on yehi lanndoyagol ɗon nokku ko ɓe rema, o ndaaraali yurmeende ɓee sukaaɓe. O ndaaraali kadi yurmeende oo dinngiraa mo o jaɓitani ɓee sukaaɓe. Sukaaɓe ɓen arii toragol mo. O ndaaraali yurmeende torannde nden. O yehi o holli ɓe ɗon nokkuure. Nokkuure nde anndantaa hoore maa. Jamaa on fow hino haldi fotti. Ndee nokkuure ɗoo wonaa nokkuure remeteende. Sabuna e nden nokkuure ɗon ko nokkuure hoɗaande. Wonaa banii Aadama tun hoɗi ɗon. Mawɗo on sappii, inni, "Mi jonnirii on hedde ɗaa. Hedde ko ɓunndu ndun woniri too, gila too haa ɗaa ko onon gollata ɗon." Hawriti non, ko ɗon woni ko Sammba Mbayooru. Ko ɗon ɓunndu ndun woni. Ɓaa sukaaɓe yi'ii gonngoore nden, ɓe ndaari ɓe tawi si tawii ɗoo liɓaama, soppiraama no haanaa soppireede, ɗun tacciraama no haanaa taccireede. Si yiite liɓaama ɗon, wonngitaama, howaama haa moƴƴi, si maaro wallinaama ɗon, maaro kelɗu ko yi'ete ɗon. Ɓe hooti ɓe armii haa moƴƴi, ɓe moƴƴini himpaaji maɓɓe e teenirɗe maɓɓe, ɓe fokkitani gonngoore nden. Nden ɲannde ɓe yehi nanngugol, ɓe naati e ndee buruure, ɓe jinndi ɗon haa ɓe yaltitiroyi ko ɓunndu Sammba Mbayooru. Nduu ɓunndu ko beteeru. Ndiyan ɗan si tubbii ko nder leydi, hakke man ko ɗan mari doole kon. Ko hoore fetere ɗan piitoytoo. Ndiyan ɗan yiltitoo ila ara naata ɗon e ngayka hayre. Kala ƴoogoowo ko e nden hayre ɗon arata ƴooga. Kala mantin faljuɗo haa meemi nduu ɓunndu, haray ko tanaa makko on o meemi. Ɓaa sukaaɓe ɓen arii ndaarii tawi ndiyan ɗan hino ɗon, ɓe inni ko sugu ɗun ɗoo ɗaɓɓaa. Oya suka hino innee Naamori, paykunkun hino innee Hamdallaahi. On tuma Naamori yeƴƴitii miɲan makko Hamdallaahi. O inni, "Miɲan, ko honno tawruɗaa ɗoo?" Hamdallaahi inni, "Koto." Naamori inni, "Naa." O inni, "Gonngoore nden hinde labaa, hinde moƴƴi. Si maaro wallinaama ɗoo, ko immoray wo dille." O inni, "Kono koto, min ko honɗun ngalɗinimmi? Goɗɗo ju'ataa teewu ƴakka ƴi'e. Oo mawɗo hino faalira maaro no faalira ɗen maaro. O accitii ɗoo, o yehi ko kaaƴe ɗen ɓuri ɗuuɗude ton fii remoygol. Koto, taw si goɗɗun goo waɗaa ndee gonngoore?" On tuma koto makko inni, "Hamdallaahi, miɗo anndi haanin hiɗa siitinani mo." O wi'i, "Kono a anndaa, si luttiino e an min tun, mi meeɗataa lanndoyaade mo nokku ko remetee." O inni, "Min hila maanditii haa hannde, batti mun hino ko hoore an haa hannde." Ɲannde ben men feƴƴini, o ari o mooɓi dinngiraawo men on fow o naɓi. O inni wonndema ko kanko woni pullo ben men on. Nden ɲannde mi tawno tun aduna gaynantaako, aduna anndantaako. Mi miijitii haa miijo juuti lutti. Mi lanndii ko tagaaɗo hombo tagaa fii jeyegol. Mo jeyaali wonki mun kin, ko honto rewata haa jeya goɗɗo goo? Si tawii hiɗa ɓuri lan tiiɗude, hiɗa ɓuri lan doole, hawriti hilan kaani kas wa bimbi piiro. Kono si teewu an talaama ɗoo jooni, a ɲaamataa ngu. Ko fii honɗun haɗi ɲaamaa teewu an? Ko ɓaa ko mi neɗɗo, ko a neɗɗo. Si hawrii a ɲaamii lan, haray hino wa'i wa si tawii ko an ɲaamitii, ko an tigi sikkanta ɗun hoore maa. Awa ko ɗun waɗi, neɗɗo kala hino du'aa anndutude ɗun. On tuma sukaaɓe ɓen ɗiɗo yeddondiri, mo kala hino haɓɓitii ko kaɲun wondi e goonga. Neeɓaali seeɗa tun, Hamdallaahi inni, "Koto, si hawrii ko ɗoo faalaɗaa yen remu, yo mi yejjitu ko feƴƴunoo kon fow, en remay ɗoo." O inni, "Mi ƴettii jikki an ɗen, mi fawii e Alla taguɗo en on. Mi iwtirii ɓaawo maa an kotiraawo an on. Kala ko heɓi lan ɗoo woo, ko an mi jokki. Kono mi haalante tun, aduna wonaa hoolorde." Sukaaɓe ɓen ko ɗun ɓe jokki, ɓe yewti ɗon, ɓe yewti haa ɓooyi. On tuma tun koto makko Naamori acci mo ɗon yehi nokku goo. Ɓaa Naamori immike yehi ton ley ton e ndaarugol. Hamdallaahi no darii ko ɓe wonnoo ɗon, himo laƴƴa gite, himo ndaara nano, himo ndaara ɲaamo, himo ndaara dow, himo ndaara ley. On tuma tun Hamdallaahi inni, "Awa, jon ɗoo, mi anndaa si tawii ɗoo hino jeyaa, kono mi innii tun jooma ɗo'o. Min e koto an wonaa bonnere addi men ɗo'o, wonaa yawre addi men ɗo'o, ko ɗaɓɓugol ko min wuura, menen e ɓeynguure amen. Si hawrii men yehii haa men faljii men naatii e nokku ko men jeyaa, haray jeyɗo on yandi wato tewto men, yo muɲɲu men." Hamdallaahi no haala ɗun, haalira doy, sabuna kanko gila ɓe ari ɗon, ɓe yi'i gonngoore nden, hakkille makko ɗen waalaaki. Neeɓaali ko o wonnoo haalude ɗun, o laƴƴa gite, o nani hawa hino nodda mo. Hino inna, "Hamdallaahi, Hamdallaahi." Yeƴƴitii, o ndaari haa o ronki, o yi'aali hay e huunde. Neeɓaali seeɗa, hawa kan inniti, "Hamdallaahi." O yeƴƴiti kadi o yi'aali hay e gooto. Neeɓaali seeɗa, hawa kan inniti kadi, "Hamdallaahi." Hamdallaahi yeƴƴiti, inni, "Wonɗo woo wonɗo, mi nootike ma." O inni, "Mi nootike ma." Ɓaa Hamdallaahi nootike haa gayni, hawa kan inni, "Hamdallaahi, mi nanii ko haaluɗaa kon. Haray non miɗo lanndo ma si tawii hiɗa anndi ko ɗoo honno wi'etee." On tuma Hamdallaahi inni, "Mi nanii wonndema woo ko ɗoo woni ko Sammba Mbayooru." On tuma hawa kan inni, "A yi'ii nduu ɓunndu ndu hayniɗaa ɗaa?" O inni, "Ko nduu tigi innetee Sammba Mbayooru. Mi ndaarii mi tawii hiɗa ɓuri koto maa hakkil, wonaa fii ko a paykun." O inni, "Wata meemu ɓunndu ndun nani, ko satti woo wata meemu ndu. Loonde nden hino dow, ndiyan memeteeɗan ɗan ko ton woni, ko satti woo satti, ɲeɗoy ton ndiyan ɗan yaraa nani, wata meemu ɓunndu ndun." Hamdallaahi inni, "Awa." Hito ngon inniti kadi, "Ko min woni Sammba Mbayooru, min oo wonɗo haalude nanaa. Kono non ɓaa a innii lan ko ko ɗaɓɓaa nguure, an e ɓeynguure maa ko ɗun wonɗon ɗaɓɓude, en haɓataa, on heɓay ko ɲaamon. Kono non mi haalante huunde wootere ɓurnde lan mettude. Mi yiɗaa yawre, welataa lan few. Kala mantin ko hakkille e teddungal woni e mu'un, haray hila yiɗi, hila weltori. Kala ko yawre e yawitaare woni e mu'un, yande Hamdallaahi wata naatu e mun, ko huunde hayraynde non." Fewndo on tuma Hamdallaahi hino darii, hino heɗitii. On tuma Sammba Mbayooru inni: "Mi yamirii on remee, watun hulu, remee nani." Hamdallaahi inni: "Awa." Hawriti kotoo makko, iwri ko naatirnoo ton, hino ara, himo wakkii teenirde makko, himo kasita haa ko yorko, Hawa Kan jentii. Naamori hewti, inni: "Miñan, mi nanii hiɗa yewta ɗoo." Hamdallaahi inni: "Naam koto, min dee gonngoore hinde hulɓinimmi. Kono ɓaa tun a inni ko ɗoo remeten, mi jaɓanii ma ko ɗoo remeten." On tuma ɓe immii, ɓe yiltitii ko hoɗo. Si tawii ganndal e faamu wonii e banii Aadama, hay si tawii ko paykun o nafay. Si tawii ko woni hakkunde banii Aadama e ko wirnanaa banii Aadama kon ittaama, ñande o humpitii ɗun woo o wemmboto. Ko ɗun watti miijilde Hamdallaahi, aanina Hamdallaahi, yehi haa Hamdallaahi wemmbi. Kala ko Hamdallaahi jooɗii, hara himo miijitoo taw ko honno Sammba Mbayooru wa'i. Mi nanii hito mayru on, kono mi yi'aali mbaaɗi makko. Mi anndaa tun si tawii oo yewtuɗo lan ɗoo, si hino nana ko mi miijotoo. E nder ko o woni haalude ɗun, Hawa Kan ari ɗon kisan inni: "Hamdallaahi." On tuma Hamdallaahi maƴi, cowtii faalaa dogude yalta. Hawa Kan inni: "Hamdallaahi, daro wata hulu, waɗu doy Hamdallaahi." On tuma Hamdallaahi darii. Hawriti kotoo makko hino yaasi, o haynike ko o waɗi kon. Neeɓaali seeɗa o yi'ii o dartike, o naati kisan ko suudu, o inni: "Miñan, ko honɗun waɗi?" On tuma Hamdallaahi inni: "Oo koto, mi maƴu." On tuma kotoo makko inni: "Awa, alaa illa, si juutii laaɓay." On tuma o yalti ko nder suudu, o yehi. On tuma tun Hawa Kan arti, inni: "Mi jaɓanii on ko innuɗon on remay kon. Remee hara on hulaa hay e huunde." O wi'i: "Bimbi, si tawii on dawi, ittiri nanngande nde nannguɗon nden, ko ɗun ɗoo wonta keerol men ngol nani. Kono non, on waɗay sadaka ndoondi. Wattoron ɗon cobbal, ƴetton ɗun addon wallinon ko binde leɗɗe ɗe soppuɗon. Haray on maandinii ko ɗoo woni keerol men ngol. Yande non mi jeejii on, wata ɓiɓɓe mun ɓen yawtu ɗon few. Min ɓiɓɓe an ɓen ɓattotaako naa fii ɓe yawta. Kono non ko ko wi'etee banii Aadama, ko ko haɗaa ɗon tun yaarata." Hamdallaahi inni: "Mi nanii, mi jaɓi." On tuma ɓaa naamori ari, o inni: "Koto, ko ɗon tigi remeten. E hoore ko soppoyten ton remen kon, en ittay sadaka cobbal e sadaka ndoondi. Na ɓen wallinen nokku ko soppuɗen ɗon, nani?" On tuma kotoo makko inni: "Awa, mi nanii, mi jaɓi." Weeti bimbi, ɓe dawi, ɓe yehi nanngoygol. Ɓe furungii buy, ɓe soppi leɗɗe goo, ɓe wallini. Ko non ɓe jokkiri, ɓe soppi haa soppuru ndun gasi, hay fus waɗaali ɓe. Oya jonnunooɗo ɓe lowre nden on, kanko e yimɓe hoɗo ngon ɓen fow, ɓee sukaaɓe ɗoo ɗiɗo, ko haa ɓe gayna soppude tun, ɓe fow ɓe maayay, hay e gooto luttataa. Ɓee ɗiɗo wallini gonngoore nden fow e leydi, ɓe tacci, ɓe wallini, hay fus waɗaali goɗɗo. Ɓe ari, ɓe hurni, ɓe sunni, ɓe wongiti, ɓe howi, ɓe remi. Yehi haa maaro kon darii, hay fus waɗaali hay e gooto. Maaro kon reenaa haa ko fuɗi, saa'i duulagol hewti, duulaa, hay fus waɗaali hay e gooto e maɓɓe. Yehi haa ko woofi ko sawti, hay e fus ŋaasaali hay e gooto e maɓɓe. Yehi haa ko ɓendi, hewti ko ko wa'etee. Yimɓe saare nden ɓen fow inni ko tongata ɓe mayde, ko ɓe wa'ude, ɓe yaaɓa, ɓe natta ko suudu maɓɓe. Ɓe fow ɓe maayiday. Ɓe yehi, ɓe wahi ngesa mban fow, ɓe moƴƴini ɗagge, ɓe luubi maaro kon fow, ɓe mooɓi, ɓe naadi. Hay fus waɗaali hay e gooto. Ɓaa yehi haa ɓe naadi maaro kon fow, haa ɓe gayni. On tuma Hamdallaahi noddi koto makko, inni: "Koto." O inni: "Kala ko goɗɗo golli, kala ko on tigi waawata gollude, on tigi hino haani ittande ɗun tigi sadaka." O inni: "Sappaɓun e kala 10, haray wonaa enen jeyi. Sa konti haa timmi jeenay, ko timmintinta 10 ko wonaa enen jeyi. Eten maaro kon fow, kala sappaɓun itten fow, natten ko ngesa, kala yahanɗo haray ko kanko jeyi, nani?" On tuma koto makko inni: "Awa, en waɗiray non." Ɓe eti sappaɓun kala, ɓe ƴetta jeenay ɓe mara, ɓe ƴetta sappaɓun kun ɓe wallina ɗaa. Ɗun mooɓindiraa haa ɗuuɗi, woni tugulde maaro. Ɗun fow mooɓaa, nattaa ko nder ngesa. Ñannde goo Hamdallaahi acci haa telen ko alansara, immi yehi haa ko togooru jooɗii. O inni, "Sammba Mbayooru, ko min Hamdallaahi, mi artii kadi yo Sammba Mbayooru. Min noon mi anndaa innde maa si wonaa Sammba Mbayooru. Ko ndee innde ɗoo mi anndi ko mi noddirta maa. E hino lan ɗoo mi waawataa ma okkorde. Sabu hiɗa jogitii ɓuri ko mi jogii kon. Kono non e ngol ɗoo mi arii waynagol ma, wondema min eggitii ngesa mban e hoore jam, haray miɗo lanndoo, taw si min tooñaali ma?" On tuma tun Sammba Mbayooru jaabii, inni o waɗaali lan gaa hay fus ko tawata haanaa. Hamdallaahi inni, "Mi aru waynagol ma, mi anndina ma ngesa amen mban moƴƴu no moƴƴa, min heɓu no buy. Ko ɗun waɗi min ittii farillaaji ɗin, e hino ɗoo ko ɗun waali. Ɓay tun ko an jeyi ɗoo, awa kadi ko an jeyi farilla on." On tuma Sammba Mbayooru unsi, inni, "A jaaraama, Hamdallaahi, si hawriino tagaaɗo fow hino wa'i wa ma'a. Kala ko wirnanano ɗon, ittay no mbirngallo on yi'indiron. Kono non tagaaɗo, ko ko haɗaa woo yaarata." On tuma Sammba Mbayooru inni, "Hamdallaahi, gila hannde ko an woni njaatigi an. E hoore ko mi ƴettu maa njaatigi kon, a ittataa sadaka goro boɗe. A ittataa kadi sadaka ƴiiƴan. Noone man e sadakaaji ɗin a ittataa. Kala ko faalaɗaa mi wallete. Goɗɗun hino soysoyta ko nder wonkii maa, mi wallete haa ɗun tigi laatoo. Hiɗun janfanoo janfa sattuka, janfa muusuka, kono mi wallete haa ɗun iwa nani." Hamdallaahi inni, "Awa." On tuma Hamdallaahi waynitii hooti ko hoɗo. Ɓe hooti ɓe fuɗɗii ñaamude maaro maɓɓe e hoore jam, ceeɗu ngun fow hiɓe ñaama ko. Yehi haa setto ngon fokkiti naatugol, tawi fakkeere nden hino waali. Ɓe woni heblagol fii yehitangol fakkeere nden, neeɓaali seeɗa tun luɓunooɓe on ari kesan inni, "Hikka non ko mi woni remude ɗon." Ɓaa himo anndi ɓe remii ɗon hay gooto e maɓɓe maayaali. Kanko himo jogitii ko innde Sammba Mbayooru tun tiiɗunoo, kono wonaa hay e huunde. Sammba Mbayooru alaa ton. Ɓaa mawɗo on haalnii ɗun Hamdallaahi e koto makko, Hamdallaahi immitii yiltitii haa ko fakkeere, noddi Sammba Mbayooru. Sammba Mbayooru inni, "Naam Hamdallaahi." Hamdallaahi inni, "Awa mi artii kadi waynagol ma." O innunooɗo yo min soppu ɗoo on, o artii kadi woo hikka ko kanko remata ɗoo, o hetti. On tuma Sammba Mbayooru inni, "Honɗun wiiɗaa Hamdallaahi?" Woo o jaɓitii. Hamdallaahi inni, "Hii." On tuma Sammba Mbayooru inni, "Awa, wata haalu hay e huunde, accu o ara. Wata gooto haɗu mo, yo aru. Ko e ballal maa ngal o woni, hewtii ko mi walla maa nani." Hamdallaahi inni, "Awa." Sammba Mbayooru inni, "Hamdallaahi, yande wata seytin, accu mo o ara, mi anndinay mo non. Ndee gonngoore ɗoo, ko min woni jooma ndee gonngoore. Mi anndinay mo wonndema Alla ñawlotaako, kono non kala ñawliiɗo, Alla yoɓanay on tigi." Ɓe inni, "Kala ko yi'uɗaa mawɗo hino waɗa, woni ko moƴƴi, woni ko boni. Kono non si a haɗii mo ko boni kon, o salike, accu mo ɗon. Si wonaa ñamaande o woni yoɓude woo, ko ñamaande woni ƴettude." Sammba Mbayooru inni, "Accu o ara." Mawɗo on sakkitii jaɓutude leydi ndin e juuɗe sukaaɓe ɓen. Himo anniyii hikka ko fakkeere maɓɓe o remoyta. O ari o naati ko nder fakkeere o jindi. O tawi ndee ɗoo tun yonataa mo. O laggoyii teeni makko. O ari o ndaari ko ɓeya accunoo ɗon soppaali. O naati e mun o soppi haa o feƴƴiti keerol maɓɓe ngol. O feƴƴiti keerol Sammba Mbayooru e fayɓe ɓen. Sammba Mbayooru hino renti hino acci mo ɗon. Ko non o naatiri e ndee ladde, o soppi, o teeni haa o hewtoyi ko ɓunndu Sammba Mbayooru. Ndiyan ɗan hino pollitoo ko leydi hino rawniri wa ɓiraaɗan. Ɗan yaha ɗan piyoyoo ko hoore hayre, ɗan wonta ngufo, ɗan ila ɗan arta ko hoore luuro hayre. Ɗan yiltitoto tun tun, ɗan wonta ndiyan laaɓuɗan. Ɗan ndiyan non si a yarii ɗan, a haaray tew. Si tawii a yaru ɗan kadi, a ɗonɗitay. O gayni soppude o sunni, o howi hoggo ngon, o daɓɓiti baafe fakkeere nden, o mooɓi ɓeynguure makko nden fow, ɓe ari ɓe fuɗɗii remude. Ɓe hewti ɓe nangi mbaa ngesa, ɓe remiri no ɓe faaliraa. Ɓe yehi ɓe jiiɓiri ɓunndu ndun no ɓe faaliraa. Sammba Mbayooru hino renti hino acci ɗon. Nokku ko o soppirnoo ton, tawi ko maaro o waɗi ton, yehi haa ko fuɗi. Sammba Mbayooru hino renti hino fanki buuɗe. Ko reenaa. Sammba Mbayooru no fanki. Hewti duulagol. Ɓaa hewti non ko duulagol, Sammba Mbayooru non fuɗɗii mimminaade. Si tawii neɗɗo heñaaki, o yi'ay piiji buy. Sabu na arsike ɓuraa juutugol balɗe. Ɓaa yehi haa ɓe fuɗɗike duulaade maaro kon, tawi oo mawɗo gorko hino jogitinoo ton debbo ɓurɗo labeede ko nder saare maɓɓe fow. Si a haynike himo ara, a taway ko haa wa makko faalaɗaa. Ɓaa banii Aadama kala ko o yi'i hino moƴƴi, sago makko hara ko kanko jeyi. On jiwo aroyi, ardi e maɓɓe, ɓe fuɗɗii duulaade. Ɓe duulii haa naange e hoore. Tawi ittukoojo on ñallii seeɗa, jiwo on inni hino faalaa yarude ndiyan. On tuma o inni mo yaade ko ɓunndu o yaroya. Ɓaa o immike o yehi haa o hewtii ko ɓunndu. O ƴetti juuɗe makko ɗen, o tuuñiri juuɗe makko ɗen ko ɓunndu, o yari. O yari tun, o waalori ɗon wa ɓoggol. Woniti haa ɓooyi, ɓe yi'aali jiwo maɓɓe on. Ɓe inni yo ɓe yahu ɓe ndaara, ɓe yehi ɓe tawi oo debbo hino waalori wa ɓoggol. Koyɗe jogitaama, juuɗe jogitaama. Hawri Sammba Mbayooru nangiino oo jiwo, kanko e ŋari makko, e darnde makko, laasiniino ɓanndu makko ndun fow, haɓɓirii mo wa ɓoggol wallinii. A ƴettiray mo no faalirɗaa rondoɗaa. Ɓe wayrunoo ɓiɗɗo maɓɓe hino waawani hoore mun. Hannde ɓiɗɗo maɓɓe o wa'i wa ɓoggol, kono maayaali hino waali. Mawɓe rewɓe ɓen fuɗɗii wullude. Mawɓe worɓe ɓen bambi jiwo on. Ɓe fow ɓe hootidi e kaawe. Ɓaa ɓe immike, ɓe yehi, ɓe naatidoyi e jiwo on ko nder saare. Ɓe inni yo ɓe ɗaɓɓu lekki. Kala cernoojo mo ɓe tindina, ɓe rondoo jiwo on, ɓe nawra ton. Kala cernoojo yi'uɗo mo, inna oo ɗoo ko Sammba Mbayooru nangi mo. Ɓe inna, ee, awa ko yimɓe buruure. Wattu jooɗo, ɗaɓɓanee mo lekki. Winndooɓe nasi fuɗɗii arde. Marɓe ceɓe mooɓondiri ari. Marɓe sanamu ari. Sammba Mbayooru hino kirɗaa ɓe. Sammba Mbayooru hino woni ko Sammba Mbayooru haani wonde ɗon. Ñanndere goo non tawi Hamdallaahi hino jooɗii. Tawi fewndo on tuma wonaa fii gese, wonaa haaleede. Hawri Hamdallaahi hino ko nder kabureeru. Koto makko kanko hino ko suudu. Neeɓaali seeɗa, Hamdallaahi noppi makko ɗin fuɗɗii senƴude. Ɓaa yehi haa noppi ɗin senƴii moƴƴa. On tuma o acciti hakkille, ɓaa hino woowi mo waɗude. Neeɓaali seeɗa tun o nani hito Sammba Mbayooru. Hino inna Hamdallaahi. Hamdallaahi inni, naa Sammba Mbayooru. Sammba Mbayooru inniti kadi Hamdallaahi. Hamdallaahi inni, mi nootike ma Sammba Mbayooru, giɗo an on. Sammba Mbayooru inni, mi arii e maa yo giɗo an on. Ballal ngal mi faalno maa wallude ngal, ngal hewti. Hannde sa yew ɓiɗɗo o innunooɗo hino jeyi, mbaa ngesa maa ɗon hino jeyi Sammba Mbayooru, a ŋalɗay, a ŋalɗiday e hoore maa. Hannde ko yi'ataa ɗoo, ndureejo e karamokoojo fow, alaa mo araali etii, haa jooni ɓe ronku. Ko addi lan non ko maa ɗoo, ko yaa yahu innaa ɓe a gaynay an. Ko waɗi haa non mi inni yaa innoy a gaynay? Ko ɓaa ɓe inni kala jaytinɗo mo ko o waalii ɗon, ɓe okkay mo o jomba mo. Jooni non ko ɗun mi faalana maa, yahu inna an a gaynay. Hamdallaahi inni awa yo giɗo an on mi nani, mi jaɓi. Samba Mbayooru inni awa ko ɗun mi arnoo haalangol ma, mi yehitii kadi. Hamdallaahi inni awa a jaaraama buy. Ɲanndere goo o immii, o inni himo yahude o hiwroyoo on mawɗo gorko luɓunooɗo ɓe nden lowre ɗon, o ndaarora ɓiɗɗo makko nawnuɗo on. O hewti o inni mawɗo pullo a jaaraama. Tun mawɗo pullo on ɓanti inni e Hamdallaahi, a jaaraama goy suka. Hamdallaahi inni awa on jaaraama onon kadi. Hamdallaahi inni ko honno gaa wa'i taw si jaytanii nawnuɓe ɓen? On tuma mawɗo on inni a ko yettude Alla, neeɓataa o wootanee. Hamdallaahi inni hila waawi yiidude e makko men hiwrondira? Mawɗo on inni hii, hino waawi wonde. On tuma o inni habbee mi ndaara ko oo jiwo fewndi. Ɓaawo hewti o yi'i oo jiwo ko waali hino taggori wa ɓoggol. Neɗɗo mo waawataa yaltande hoore mum, jindataa, haray on hino wondi e barngol. Hamdallaahi naati jooɗii. Debbo on hino innee Suraa. O inni Suraa a jaaraama yo jiwo. Suraa inni awa Hamdallaahi a jaaraama an kadi. On tuma o fewti mawɗo gorko on. O inni ene on ɗaɓɓanii oo lekki jinna? Mawɗo on inni yer ko waɗetee kon fow min waɗii. Hamdallaahi inni mawɗo ɗa anndi ko ɗun addi lan? Mawɗo on inni mi anndaa. O inni kala jaytinɗo oo jiwo maa ɗoo, ko honɗun yoɓataa mo? On tuma mawɗo gorko on inni ko honɗun mi yoɓata on tigi? O inni mi anndaa ko honɗun mi hokkata on tigi. On tuma Hamdallaahi inni ko goonga. O inni si a hawrii neɗɗo yehi haa weltike, ko ko hawruɗaa e mum woo okkataa. O inni awa yo mawɗo mi nanii ko haalɗaa kon, kono non ɓaa naa an woni muuseede, habbii mi lanndoo jiwo maa on. Hamdallaahi inni Suraa. Suraa inni naa. O inni mo imminii ma, darnii ma, ɲawndii ma haa a selli, a hettii mbaadi maa ndin tigi tigi no ndi wa'irnoo non fow, ko honɗun yoɓataa on waɗanɗo ma ɗun on? On tuma Suraa ko waalii ɗon ɓanti gite ndaari Hamdallaahi. On waɗoowo ɗun mi yi'aali mo taw ko hoore leydi ɗoo. Tawi fewndo on tuma Suraa aanii maapike moƴƴa, o taƴike cellal, kanko mo tanƴini o sellataa abada. On tuma Hamdallaahi inni haalu tun. Suraa inni wi'ɗaa mo imminii lan ɗoo ko honɗun mi hokkata on tigi? Hamdallaahi inni hii. O inni hannde ko mi mari jawdi woo ko cellal an ngal. Si tawii goɗɗo sellinii lan ko mi waalii ɗoo, ko e jeyaa woo ko o jeyaa, ko o woni woo ko o woni, haray mi okkii mo hoore an, on tigi wonay moodi an. On tuma Hamdallaahi muusi, yeƴƴitii ben makko. O inni awa yo mawɗo pullo, a nanii? On tuma mawɗo on inni mi nanii ko goonga maa, ko kanko wonaa muuseede, ko kanko wowli. Fewndo ɗoo nii nii ko kanko anndi façon tampere nde o woni tampude. Kala ko o faalaa fewndo ɗoo ko min tawtata mo e mu'un. On tuma Hamdallaahi yeƴƴitii Suraa, ndaari mo, meemi mo, ndaari mo, ndartindii moƴƴa. O inni Suraa. Suraa inni naa. O inni mi okkii ma lewru fii immagol maa ngol. Hila yaade mi ara. Hamdallaahi immii hooti ko maɓɓe. Ɓaa Hamdallaahi hootii ko makko, o acci haa ko alansaraa o yehi ko Samba Mbayooru o jooɗii. Nden ɲande non ko ko ɓunndu tigi o yehi o jooɗoyii. O inni giɗo an on yo Samba Mbayooru, hannde kadi mi arii ko maa. Mi haaloyii ko haalanɗaa lan kon yo mi haaloy. E hoore mi anndaa ko honno gerdetee. On tuma Samba Mbayooru inni aa giɗo an on. Ko mi nelu maa ko yaa yottin. Ko hedditii kon fow accidan e mu'un nani. Hamdallaahi inni awa. O inni yahu haalanaa ɓe, kun be'un wonkun ko maɓɓe ɗon, yo ɓe jonni kun, hirsaa kun ko dambugal maɓɓe, huttaa kun ko dambugal maɓɓe ɗon. Neliraa ɓeynguure nden nano e ɲaamo. Saa gaynii huttude, taƴitaa haa paraa, ƴettaa teewu on fow sawdaa ko guril. Ƴettaa fow nattaa haa ka maa, ɲaamaa an e ɓeynguure maa nden. Accidaa ɓe ɗon e suno, kono non ko an e ɓeynguure maa nden tun ɲaamata ɗun ɗon nani. Ko ɗun ɗon woni sadaka on nani. O inni si tawii a waɗii ɗun ɗon, accoyaa haa e alkamisaare jemma. Fewndo ko waawuɗaa arde ɗon, araa tawaa lan ɗoo. Kala non ko yi'uɗaa ɗoo, wataa ɗeeɲo, wataa hulu. Feƴƴir wa pooli alansaraaru, yahaa ƴoogoyaa ko ɓunndu. Hamdallaahi inni awa. Hamdallaahi waɗiri no Samba Mbayooru tinndiniri mo non. Samba Mbayooru inni awa yahu, attoraa waɗirde no mi innir maa non. Hamdallaahi immii yehi tawoyi ben Suraa. Inni ben Suraa. Ben Suraa inni naam. O inni sadaka arano on, yahu ko nder kulaɗaa. Ngaari mbeewa ɓurndi njanɗude wondi ton ndin, nanngaa ndi addanaa ɗaa ndi ɗoo. Ben Suraa yehi nanngoyi ngaari mbeewa ndin, yaltini ndi. O inni ko mbaaɗoowo nden anniyaade fii sadaka nawnaari Suraa nden. Ɓe wallini kun, Hamdallaahi hirsi kun. O hotti mbeewa mban yeeso maɓɓe ɗon. O inni si gooto e mon ƴettii ɗoo kucun, haray ko onon haɗi yo ɓiɗɗo mon on jaytu. O mooɓi teewu on fow, o sawdi ko guril, o hucciti, o fokkiti hootugol ko makko. Tawi ɗun ɗon ko yokke, ko mawɗo gorko on imminoo yehi mooɓoyi dingiraa nayi ɗin fow, naɓi accidi ɓe ɗon e annde. Goɗɗun ko ɗun ɗon o yottii ɗon. Mbeewa wallinaama ko dambugal maɓɓe, hirsaama, huttaama, taƴitaama haa moƴƴi, ronndaama, naɓaama. On tuma Hamdallaahi inni mawɗo on, e juma mi hewtii. Si mi arii, mi arday e lekki makko kin. Ɓaa yehii haa juma on hewti, Hamdallaahi ari, o addori ndiyan Sammba Mbayooru ɗan. O naɓi, o hibbi jiwo on, o looti mo. O hibbi mo, o looti. O hibbi mo ndiyan ɗan, o looti. Haa debbo on loppi potok ko waalii ɗon. O inni, Sura, suddu suumoɗaa. Sura suddi suumi. O waalori non, o waalori non. Saa'i kala ben makko ara, inna Sura ko honno wa'i, hino jaytude? Wona seeɗa Sura inna, baaba en, ko ɓandu ndun wonnoo wulde kon, ɗun ɗon hayfi. Jooni ɓandu ndun accii wulude. Fewndo ɗoo hilan ŋooɗi moƴƴa, kono non mi sustaa fontaade, ɓaa na mi waawa fontaade. Ko non Sura waalori, waalori haa jemma. Yehi haa ko o ŋooɗi kon ɗuuɗi, o fiidi. O yejjitino Sammba Mbayooru hino haɓɓi mo. Neeɓaali seeɗa o inni yo fontu koyɗe makko ɗen iwa ko o ŋooɗi kon. Ɓaa o naaɗike ɗon, o yejjitino himo ñobbii. Seeɗa o helitoo. O fontii tun, o maƴitii. O ndaari, o tawi kanko tigi o fontike. Sura fontii. On tuma o jippii ko danki. Jemma ɗon, tawi ko kanko tun woni nder ton. O ndaari, o tawi o hettiino ɓandu makko ndun. O ndaari, o tawi doole makko ɗen, o hettiino ɗe. On tuma o inni, pellet, Alla hino anndi mi hunnay ko mi ahodanaa o kon. Ɓaa yehi haa weetii bimbi. Hamdallaahi dawi bimbi, subaka ari. Neɗɗo kala hino anndi ko honto moƴƴere mun woniri. Ɓaa Hamdallaahi ari haa hewti, o hewti, o salmini, o darii ko yaasi, o naataali. Ko ben Sura innata yo salmito, tawi Sura nanii hito Hamdallaahi, o baggitii ton, o yalti. Tun Hamdallaahi maƴiti kanko kadi. O fondi e Sura. Sura ari hino moosa, hino moosa wattita. Ɓaa Hamdallaahi haynike mo, Sura haynike mo. Kamɓe ɗiɗo ɓe ari ɓe fotti. Ɓe jaɓɓondiri. Ɓe yehi ɓe naatoyi ko suudu ben Sura. Sura inni, baaba. Ben makko inni, naam. O inni, ko mi haalunoo kon, ko hannde mi hunnata. Mi innuno njoddi lekki an kin ko min, ko hannde tun mi ɓuri tabintinde mi firtaali. Min e Hamdallaahi ko sendata min ko mayde nden. Ben makko inni, kala ko faalaɗaa hilan tawtu maa. On tuma Hamdallaahi inni, mi nanii ko maakuɗon kon, Sura mi nanii ko haaluɗaa kon. Kono ɓaa hiɗen anndi sariyaaji dewgal hino woodi, mi waɗay sariyaaji dewgal ngal. Hamdallaahi ɗaɓɓiti kala ko haanaa waɗeede e dewgal o waɗi. O hootidi e Sura. On tuma non nano e ñaamo humpitii, ɗun lolli. Hari non ko yimɓe ɓen anndunoo, Hamdallaahi ko jiyaaɗo ben Sura. Hannde Hamdallaahi jombii ɓiɗɗo pullo makko on. On tuma ɗun lolli nano e ñaamo. Tawi fewndo on tuma ben Sura hino mari baaba gootooɓe. On tuma baaba gootooɓe makko ɓen fuɗɗii mo wajutude. Ɓe inna, an a alaa ko geraa, a waawataano accude ɗon Sura o maaya. Si wonaa ƴettugol o okka o suka, ɓe jokki ben Sura, ɓe finni mo, ɓe fiddini mo, ɓe ɓittinani mo. On tuma ben Sura inni, ko min tigi woni ben Sura, ko min ne'i mo haa o fewndii ko o fewndii ɗoo. Kono non holliraa mi ɗo jeyi Sura. Mi jeyaa mo, ko tawata mi jeyaa hoore an ɗon, ko ɗon woni mi jeyaa mo. Kono non ko Alla halfini lan mo. Goɗɗun yanii e makko, ɗaɓɓaama ittoowo haa men hawrondiri e ittoowo. O innii njoddi cellal makko ngal ko kanko, wata goɗɗo feliran ɗun ɗon. Kono non mi haalanay on huunde wootere, waɗen tun doy. Gundoo ko ley haaletee, kono gundoo hino mawni. Ko non ɓe acciraali mo non, ɓe jokki e wajitugol mo, ɓe wajiti mo, ɓe tampini mo, ɓe sonji mo, haa ɓe inni ɓe ñaawoyay mo ko alfaajo on. Sabuna himo waɗi ko goɗɗo meeɗaa waɗude haa hannde. On tuma ɓe ƴetti mo, ɓe naɓi mo, ɓe joƴƴini mo ñaawoore. Ɓaa ɓe joƴƴinii mo ñaawoore, jamaa on fow ari tumbitii. Nden ñande ɓaa jamaa on ari jooɗike, ɓe ɓittinii ben Sura, ɓe sonji mo. Yehi haa ɓe noddoyi Hamdallaahi. Ɓe inni mo yo aru kanko e Sura. Ɓaa ɓe hewtii, ɓe landitii Sura ko o haalunoo kon. Sura inni hay si tawii leggal daande nden taƴete. O inni min ko Hamdallaahi mi suɓii, ko kanko ɓuranimmi. O inni neene an ittaali lan e nawnaare heɓunde lan nden. Ben an ittaali lan e nawnaare haɓunde lan nden. Koto an waawaali lan ittude e ndee nawnaare nangunde lan. Hamdallaahi arii jaytinii lan ko mi nawni ɗon. Cardi makko heɓaaki, mi inni mi waɗii hoore an cardi. Haa yeeso Alla hilan ɓaawo e ko mi yewti kon. O wi'i dimo ko konngol, kono non bare ko sayre, nagge ko ɓoggol. O inni rimɓe ɓen fow non wonaa rimɓe. Hino woodi rimɓe hara ko dimu gertogal ɓe jogitii. Dimo tigi tigi on hino anndi wonndema gunndoo ko haa ñande maayaa. Kono dimo gertogal kanko sikkay ko haa ñande haɓaa woo. Woo ko sifa ɓen yi'ataa hiɗa weldi e maɓɓe. Haa haalanaa ɓe gunndoo maa, ñande haɓuɗon woo. Ɓe yaltina gunndooji maa ɗin fow, ɓe haalana jamaa on. Ko woni dimo gertogal? Ko wiƴitotooɗo gunndooji yimɓe makko ɓen. Anndale dimo tigi tigi, gunndoo makko on ko haa ñande maayaa woo. Sabuna yimɓe luttataa weldude tun. Ɓaa ɓe landike Sura, ɓe ndaari ɓe tawi himo dartii, sellinii ko o haali kon. O inni wonndema ko ko Hamdallaahi o luttata. On tuma ɓe landii Ben Sura. Ben Sura inni mi waawataa toonin ko Sura faalaa ɗon. Ɓiɗɗo an on hino welammi. Ko sabu ko o welatammi kon, ko ɗun waɗi haa mi iwtiri ɓaawo makko. Ko cardi, ko njoddi men haldu, ko mi dimo, mi waawataa firtude. On tuma alfaajo on noddi kotiraawo Ben Sura on, inni a nanii ko ɓee ɗoo haali kon, miñan maa e ɓiɗɗo miñan maa on kon. Ko honɗun wattuɗaa e hoore ko ɓe haali kon? O inni ko mi watti ɗon, ko min woni mawɗo on ko galle amin, mi tawtaa mi jaɓaali. Alfaajo on inni e a jaɓaali? O inni hiihi. On tuma alfaajo on inni awa, hewtii ko goonga haalee. O inni kala mo Alla tagi towni fii makko seeɗa e dow hedditiiɓe ɓen, si yehii haa hiɓɓike, hino haani ko on darotoo haala goonga. Si hawrii o seeditaaki goonga, haray ɗun ɗon tun yonii bakkaatu hakkunde makko e taguɗo makko on. On tuma alfaajo on immii, o inni ɓaa tun a jaɓaali, mi fillitanto ma ko feƴƴunoo. O inni suka bayloojo arno fewndo ben an laamii. Tawi fewndo on tuma ko ben an laamii. Ɓaa suka on arii haa hewtii. O hewti o hiwrii ben an. O hewti o hunii ben an laawol. Fewndo on tuma suka immino. O holliti alfaajo on fewndo on tuma. O inni wonndema oo suka ɗoo welii lan. O inni mi okkii mo ɗii mbuttati ɗoo fii weldigal amen ngal. Ɓay non on suka waɗii ɗun, suka koɗo arnooɗo on, ko o jaabinoo e haala maɓɓe kan, ɓaa tun haanin ko mi ɓiɗɗo lanɗo. Fewndo on tuma hilan takko ben an hilan nande ko ɓe waddi kon. Haa jooni hilan maanditii kan haala. On tuma ko o jaabinoo, o inni woo ko o innunoo ko jeeñeete sanna. Ɗun ɗon mi nanno ɗun ɗon. Woo on tuma ɓaa o haalii ɗun, alfaajo on inni jeeñeete sanna, tawi suka hino takko ɗon. O immii o inni. Alfaajo on mi wallitoo on ɗon. O inni ko honɗun suka on haalunoo? O inni jeeñeete sanna on, ko honɗun o haalunoo? Woo ko wonndema woo o weltorike mbuuɗi ɗin tati. O inni woo kono giggol hewtaa soodeede. O wi'i si tawii himo welammi, himo yiɗi lan, o nanii o jaɓii himo wela mo. O inni kono yo o maru mbuuɗi ɗin tati. Woo ɓe landii suka on ko fii honɗun? Suka on inni mi faalaaka janngo janngo. O inni mi faalaaka janngo yo nane, yo daro inna ko mbuttati mi soodunoo kaariijo. On tuma lanɗo on sifii ɗun. Ɓaawo sifike haa gasii, wa fewndo on tuma Hamdallaahi hino jooɗii, Ben Sura hino jooɗii, kotiraawo Ben Sura on hino jooɗii, jamaa on fow hino hettii. Ɓaa alfaajo on sifike haa gayni, alfaajo on inni ko mi siforani on ɗun ko anndingol on wonndema njaggu seeɗa waɗii e hoore koɗo on. O wi'i ben makko e ben mon ko giggol wonnoo hakkunde maɓɓe. O wi'i ben makko ko maninkaajo laaɓuɗo pos. Hari fewndo on tuma o waawataano pular. O eggoo o ari Fuuta ɗoo, ɗaɓɓiri nguure. Ben maa faalaa mo soodirde mbuuɗi tati. O faami ɗun, ko ɗun hanno o jaɓa ɗin mbuuɗi tati. Ko ɓaa himo sikkunoo sifa hannde hewtay. A yi'ii hannde hewtii, on darike on inni ko onon jeyi ɓiɗɗo makko on. O inni honto dalil maa ɗu'un? O inni ɗun ɗon ko go'o. O inni mawɗo on feƴƴini, a yehii a ƴettii dingiraa na'i makko ɗin, a huutorii. Ɗun ɗon yonaali ma. A yi'ii Alla hollii haanin giggol wonnoongol hakkunde mawɓe mon ɓen. Alla innii ngol tabitay. Alla okkindirii on. A innii a tawaaka e ɗun ɗon. Ko honɗun woni dalil maa ɗun ɗon? Taw si hiɗa anndi ɗun hari? Taw si a sifanaama ɗun hari? On tuma o inni hari mi sifanaaka ɗun. O inni, awa a jaɓitii giɗo ma on. O inni, oo ko giɗo ma'a, wonaa o jeyaaɗo ma. O wi'i ko giggol wonnoo hakkunde ben makko e ben maaɗa. Ben makko wonaa soodaaɗo ben ma. Jooni non, Alla jaaraama. Ɓaa en hewtii ɗoo, goonga on laaɓi. Ko wattii hoore ɗon ko mi innay ma, sariya on ñaawii wonndema yaa jonnutuɓe dingiraa maɓɓe na'i on. Tawi goonga ko o arnoo kon himo sikkude himo mari goonga, tawi jooni jaka ko kanko mari tooñe. Dingiraa na'i on fow jaɓitaa, jonnitaa Hamdallaahi. Haray hannde taalol Samba Mbayooru on ko ɗoo wonɗen haaɗude, ko taalol lanɗo taali, jooma ganndo, taaloowo hara winndaali, Aamadu Sow, yo Alla helno mo yaafo, yaafoda mo e yaafaaɓe. Allahumma amin. Haray en e vidéo goo kadi, si Alla jaɓi. Wata yejjutu laykugol vidéo on si tawi a abonike. Si tawi non a abonaaki, wonaa ko satti. Ko ɗoo memata. Si a parii memude ɗon, ara layka vidéo on ɗoo. Merci beaucoup.